Beli la acara Pamaringu Eti la YKB GKI TV. Ande de tarung ya na pulung ne Miri, mala kata hamayang. Do Miri ma ninggola awang majangga, tarehi na nu Miri, buang manya parung ya na pulu manang. Na makapipia na luri ma holodu-holodu. Amin. Angu buhanggu la tamu Miri Yehu Karitu, na pulung na parung munda la rehi na nahu, rukuna luhu wieling la makapatang. Wieling la Yohani kawudu 12 ndalar 20 lupa la ndalar 36. Na papatanda nda jie duyaka na ndalar 35 bawana. Na tau na makandakuku la kapatang nda pi anya na ngia pahanggang na. Angu buhang la tamu Miri Yehu Karitu. La abad tu pertengahan la Eropa, wadanya nuna abad tu kapatang ya. Padahal na Eropa la rehi na nuna, pangia tau harani. Ia batu na nu, na karenja la rehi na nuna jarang nanya. La karenja na tama hala nanyaka na politiku. Ririhi la rehi na nuna, dangu bananyaka nama terjadi. Ninya nama korupsi, na papahanggang da, dangu na pabiara da. Angu buhanggu, makapatang nuna rupa ma akatu buyaka. Na Injilu Yohani panamu nanya, rukuna tau na maninya la kapatang, nda pi anyapa na ngia pahanggang na. Nuna jie duyaka na ma akatu nuna napa kapatanya. Na ma akatu na panjadi ya tau nda na makapamaju. Ninya la luri na ma palaku ya na ma ndehamu. Na pamieti wangu. Na ma akat yana, na ma huondo ya na tau. Hi na nda na bisa papahalang. I Miri Yehu Karitu, ia mayaka matanggunja da njalang. I Miri, ia mayaka na tarang, na makapipia na tau la anda na mba. I Miri na mangandi paluhu ya na tau wieling la makapatang, hanggang la luri na mahambila. Ia batananu, dan buhala ana tau na maluri da lai Karitu. Na mabuhang papalaku ya. Angu buhang, na karenja na parhaya i Miri Yehu Karitu. Talanga nda na luri da lai Miri. Na tada ngaru na na makariu parhaya le Miri Yehu. Tapi na ieti na dang na luri na marau wele le Miri. Ia mayaka yana. Na kareja la amang ninya na makapatang. Nda jie aya kana ngandia na mahambila, na palaku danya na ma akatu. Nggaraya na ma terjadi na ma bada lapau, kana ambu ulang beli la rehi na nu. Ia duyaka nyuta kata palangatakang luri lai Miri. Amin. Mala kata hamayang. Miri kapipi aria na luri ma. Kama palaku ia na pulung na papada rongu ma la rehi na nu. Amin. Angu buhanggu, taka la yohu ana pulung na Miri, ambu marombang lupa like ku ya, subscribe dang pabirinya.